ना अव्वाल बेक साड़ी ते आना गना दिसो। चुजर की सेले। सेले वो कानी ना अव्वाल। कानी ना अव्वाल। बापू ना अव्वाल। आ तू साड़े, बिया साड़े ना हो। वरोई। हाँ। मी वरे मंगा। मावरे। हाँ। मावरे, वड़कीरा। मावरे के नजर कमी आंता। मावरे, बापुरा, बापुरा आजी मंता सुड़ा। आजी कुन की है? कोरिया के। कोरिया के। मावरे, नहीं रोनो। बापुरा मोड़ी सीता करे। राजगुड़ा। आजी नु मरलुक ना बेटी की तकाओ। हम तलाल के मारे हम तक में। रेला, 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 रे, रेला, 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 रे, रेला, रेला। मोजो, मोजो बाई के ते बेड़ा मोजो, मोजो, मोजो बाई के ते बेड़ा मोजो। मोजो, मोजो बाई के ते बेड़ा मोजो, मोजो, मोजो बाई के ते बेड़ा मोजो, मोजो बाई चार बेड़ा मोजो, मोजो, मोजो बाई चार बेड़ा मोजो। मोजो बाई चार बेड़ा मोजो। रासे, रासे बाई का चमासी, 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 रासे बाई का चमासी। मोजो, मोजो बाई के ते बेड़ा मोजो, मोजो, मोजो बाई के ते बेड़ा मोजो, मोजो बाई चार बेड़ा मोजो, मोजो, मोजो बाई चार बेड़ा मोजो, मोजो, मोजो बाई चार बेड़ा मोजो, मोजो, मोजो बाई चार बेड़ा मोजो। हाँ, तो कैसे ही भी। बटे से ही, तो हम, ये, तुम्हें बाई, बात, चल के नहीं, मंगल को लास होते। बात, को लास होते, मन के से ही, या के नने तो मायने लेने वाते, पाजा तो नू ना हम। बाबा राम ने खाने मुन्ना है, नहीं वाले कभी। ओ, बावले कोने मने किन तो बती, के मन से ना तक नू सुड़ो ही। या। या ते उचो से या। उचो रासा बाबा तू। मत मा बाई बे। ना, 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 सेंती। सेंती टाइम। ये मी खराल बे। ये मी खराल, बाबा नाही खराल। नंबर से ये नंबर टाइट है यहाँ तो। या, या, कटिंग करते के ना, सोनी वाले के साथ। नंबर से योन। बारे दिन तो सेना दे। अल्ले। अल्ले। गता सेंती तो यार यार कावाले। नंबर ते ने आसा ते बातम से लाता का सब पाएंगे मेरे मासी। अल्ले। इंची। कंगिना। मैं कहाँ से इन तुम बरेन? बरसले सीन तुम इन बात। करल की? करल मत के थोड़ा। करल मता। सिक्का तेक मार, मार का तेक मी। सेले की? हाँ। केडी मोका बाजार ते नमटे उताल के लेवा। सीन तेड़के। पलाव तो पटेंगे कने। आंदा डोल के साइड में, सेले की? ले, आंदा, केन मंता, आंदा के मत। इतंगायो। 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 अबु, अबु अंदंगे बरकत। मीवनु नीको। अल्ला बाबू। दादा। रास्ते सोड़ला भाई। अल्ल बेहके पेयी सीवा ताके जानोस्ते। अकन मामा। मराठी गाटो। ये तो, ते कर माने मराठी के तीन कटा। मराठी के तीन कटा, ये आखिरी में।